Om Swastiastu. Punapi gatra alit-alit sareng sami, mogi-mogi sareng sami ngamangguhang karahayuan. Ring rahinane mangkin, Bapak pacang ngaturang materi kelas sia sane kapertama ring semester siki puniki, inggih punika indik Ugrawakya. Durus piarsayang. Napi punika Ugrawakya? Ugrawakya lian raosnyane pangenter acara utawi MC. Inggih punika bebaosan mabasa Bali alus sane kawedar ring ajeng anak sareng akeh sane dagingnyane ngenterang dudonan acara sane pacang kamargiang. Wenten tata titi rikala makarya teks pangenter acara. Sane kapertama, ngunggahang unteng bebaosan utawi tema. Sane kaping kalih, nglaca-laca dudonan acara. Sane kaping tiga, ngunggahang kerangka dasar makadi, siki, pamahbah. Ring pamahbah, wenten ngaturang puja pangastuti utawi pangastungkara. Sane kaping kalih, ngaturang swasti prapta majeng ring sang sane sida rauh. Sane kaping tiga, matur pangayu bagia miwah rasa panyuksema. Sane kaping kalih wenten daging bebaosan. Ring daging bebaosan, madaging nyobiahang dudonan acara sane jagi kamargiang. Sane kaping untat wenten pamuput. Ring pamuput madaging ngaturang suksmaning manah ring sang sane prasida rauh. Sane kaping kalih nunas geng sinampura. Sane kaping tiga ngaturang parama santi. Wenten taler wastan-wastan pangenter acara ring sajeroning media. Sane kapertama, MC, Master of Ceremony. Istilah pangenter acara puniki ketah kaanggen rikalane ngamargiang acara nenten resmi, makadi acara hiburan. Sane kaping kalih, presenter utawi host. Istilah pangenter acara puniki ketah kaanggen rikalane ngwedarang acara ring media televisi. Sane kaping tiga wenten penyiar. Istilah pangenter acara puniki ketah kaanggen rikala ngwedarang acara ring media radio. Sane kaping pat, moderator. Istilah pangenter acara puniki ketah kaanggen rikalaning ngwedarang acara pabligbagan. Inggih, punika iwau materi sane kapertama ring semester siki puniki. Tetep semangat melajah, ngrajegang aksara, basa miwah budaya Bali druene. Suksema. Om Santi, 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 Om.